मकोड़ा जियाजी, अरे यो खार कदी उतरेगा? आपणे गाम में जाणो ने। अरे खार तो उतरा दे, अशे कई आगतो वीरो, घरे के लड्डू है कई? अरे आजी, घरे लाडू तो कोनी, पर गोड़ा गोड़ा हमाणो पाणी वेगा, ज्यादा थोड़ी अणी खार में कई, अतो तो हाथ पकड़ी निकली जावां ये दिया अभी। गोड़ा गोड़ा की बात करी तू, कमर हमाणो पाणी है में, उतरी मत जाजे, नी तो अशो नगी नी आगा यहाँ थी के तक। मारे गांव में 2-3 बार लोग वी गया है, वी तो लोगां ने पकड़ लिया होना है। ओ माँ, क्यां जई री थी, हैं? खार में पाणी तो कम वेवा दो। मी जवान मोट्यार सोरा, मी तो मी घबरई रा अणी खारे पार करवा में, काओ थी तो होसी ने कई नी रा, बड़ी जई रा आगे। ए नाना, मो अणी गाम में पन्या आया ने 70 वर वइया है। 70 वर में यो खार कतरी बार पूर आयो वेगा ने अणती भी ज्यादा पूर आयो तो। तोई मु या एकली पार करी जाऊँ ये थी। मु को डरपूं कई। ओ काकी, थारा सब कपड़ा आला वई जा, ने वई जावा थी खार में। अरे, थी दाना वइया अबे। ने वो सब तो ठीक है, पर थी अतरा पाणी में क्यां गया था? नया कपड़ा पेन ने जुल रही ने ही रया जो। ए मकोड़ा, कई बताऊं देख तो। मारे काकोशा को पहलो त्योहार तो, मारे पीरे गई थी मु राखी पे। जो मारो भाई मान्यो कोनी मो, ने मो आठम तक रोक्यो वने। ए, काले परसों ग्यारस थी, तो वने क्यो के जीजी ग्यारस करने जाणो पड़े। तो मु मारे पीरे गई थी बाटिया खेड़ी। काओ काकी, अरे बाटिया खेड़ी तो नंदो बा भी है नी, ए वी नंदो बा सोटी तड़ी का। अरे वो नंदो, हाँ, के हाँ, तो कम हमरे। हाँ, अरे मांके ज परिवार में हूँ तो। अरे वी नंदो बा, मारा मामा जी का होरा का हाड़ू है नी, वणा का हाड़ू का भाई का नानो है वी। ओ, थी तो मांके वेई जी वइया ओ पामणा। पर पामणा, एक बात कही भी को, मने थां ओरक्या कोनी। अणी मकोड़ा के हंडे थी तो मकोड़ा के लागो। काकी, ये तो मारा हारा होय नी पण, हमने को दोस्त पीरियो है। अरे, अणकी हपकण बले नानी देखा जई रयो तो आपणे गाम में। आ, करे? कणकी नानी देखा जई रिया पामणा? अरे, उ जाणो कोनी, वरदो बा के, वणकी सोरी कोनी वा अगरबत्ती, वणे देखा जई रिया पामणा। तो काओ पामणा, अरे अशा के उपतार में देखवा जई रिया। यो थोड़ो झड़ वीरो पाणी को यो कम पड़वा देता ने खार नार तो उतरा देता। अरे, हामे वाला आदमी के ई पामणा बेवाड़ा की जगह ही नी वंची वेगा। सब जगह तो सु वीरो काओ मकान ने। अरे माँ, मु को मारा मन थी थोड़ी देखवा जई रो कई। माँ, पामणा ने फोन कर रिया दो तीन दन का। मी की रा वणा पाणी बंद वेण दो, पाणी बंद वेण दो, वणा क्यो के, अरे पाणी तो आखा साल ई वरेगा यो। वणा दो नानियां और है, वणा को मांडो फिक्स वइयो है, देव उठणी को। ने वणा एक और नानी है छोटी वाली, जने मु देखवा जई रो। वण के बले हपकण फिक्स करनो वणा है, तो हपकण दो पांच दन में फिक्स करेगा वी, ताकि वण को भी मांडो ते वई जा हंडे हंडे। अरे पामणा घबरई रा, मु नी घबरई रूं। तो करे नाना, हामे वाला पामणा अतरा घबरई रा है, तो तू कई यां खार के किनारे बैठो बैठो करे भाटा फेंकी रो। बुशर्ट ने पजामो उसो सोड़ ने निकर, खार तो आतो रेगा यो। ए, हामे वालो कटे दूसरा आदमी देखी ने फिक्स कर ले कटे मांडो। जा नाना जा, तू चूकी जागा। ओ माँ, मारे मांडो फिक्स करनो है, मोसर थोड़ी फिक्स करनो कई। रुकी जाओ, अबे अतरो रुकियो, 2-4 घंटा और सही। ए नाना, तू रुकतो रे, मु तो जाऊंगा देख, मारे पोता है ने, मारे सोरा है, देख्या ने मु तो 15-20 दन वइया देख, मु तो घबरई री हूँ। अशा खारां रे तो मु मोजू कोनी, मु तो जाऊंगा भले कई वो। ओ माँ, रुकी जाओ थी। अरे, गांव में हुतक लगाओगा और नवो काम नी वेवा दो थी। मारी हगई फिक्स वेती वेती री जाया थांकी वजह ती। अरे माँ, रुकी जाओ, मु थांका हाथ जोड़ूं। अरे काकी, थांको नानो, थांको पोतो तो आज परगाम गया है। ए तो वी हांज तक आवे, कई घबरई रा थी, रुकी जाओ कोनी। अरे, मारे पोतो ने सोरो परगाम गयो के? जब तो कई बात कोनी, मु भले 2 घंटा रुकी जाऊंगा। नाना, तेरी किस्मत हऊ है नाना, तेरी हगई वेती तकी नगे अई री मारे। काकी, छोरो शर्माई रो है, थांने हगई की बात कर दी पक्की जो।